Minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is a continuation of our discussion on play. So, ipantek tanu menem su nambitiala tanu makapantag sa kanu kapianan, su ngin i gakua sa kapendadalemet na wata. Isa kanu gakua sa kapendadalemet na wata na su wata, su kapendadalemet na makagamut kanu wata. So, ngintu ka su kapendadalemet a makagamut kanu wata? Nganta nu sa upaman maya ba gatamanan tanu, uman i isa na peg-panic, madakel i pakabagu a mga norms, madakel i pakabagu a mga standards, mga guidelines a det a pagunutan tanu, nu tanu pakaiwas, nu tanu kadsanggilan su kakua kanu kanam nu COVID-19, na madakel i mga changes a nasisita a sekitanu a mga matua nu su mga wata na maka-adapt. So, mga maya ba sitwasyon, mga maya ba gatamanan, na su mga wata na aden mga ga-undergo nilan a psychological i pedsa nin. Aden tu a dikena masakit, uged na sia kanu akal nilan i pedsa nin. Na upama ka su wata ka makandadalemet, na nia ba mga gagedam nilan a nia emotional a di ta ged matangked, pedtiakap salkanilan sabap sa kena masakit na ga-release, pakaliu nilan. Kumbaga, anti-stress kanu mga wata i pendadalemet. Upama ka gapasangan silan pag-adjust kanu situation, na upama ka makandadalemet silan na pegkulang su entu a kapagapasang salkanilan emotionally sa maka-adjust kanu situation. So, uman silan pendadalemet na gagalaw silan, langun nu mga emotional stress a sia kanu didalem nilan a di nilan basta-basta pakaliu na ga-release kanu entu a kapendadalemet. Ikadua, na umayka pendadalemet silan na paka-focus silan, na gaumbal intu a pattern salkanilan sa paano ba i-deal upama ka aden complex situation a ga-confront nilan. Kagina aden mga kapendadalemet a mana silan ped-solve sa puzzle, na lu ba na ga-release nilan su, or ga-train su utek nilan sa panun i ka-confront nilan, panun i ka-solve nilan sa entu a puzzle, mimbuat kanu kapendadalemet nilan. Na sabap san tu na gaaden salkanilan a pamikilan i upama ka aden mga maya ba sitwasyon na panun i ka-confront lun step by step, panun i ka-solve lun sa step by step. Ikatelu, na upama ka pendadalemet silan na su mga emotional problems nilan na ga-release, gaawa ka mana pembalingan silan wata sa maya besen. So, upama ka sia den silan sa mga stage sa medyo mga sela den silan, na umayka pakandadalemet silan na su mga pedtanggiten nilan a medyo maugat, a di ged gapayag, na ga-release intu sia kanu kapendadalemet nilan. Kagina ga-unwind, paka-unwind silan kaped su mga pakat nilan. Su kapendadalemet na pakadtabang kanu mga wata sa makapandadalamugay nilan su masakit, su kapagkagilek, endu su maya gatamanan, isa na aden gadadag kanu mga gamit, uman silan pendadalemet na nia ba a mga experiences, nia ba a mga emotions na gatala nilan inia. So, upama ka istidi nian inia gatala, na gaumbal den a lesson salkanilan i part den inia na kauyag-uyag sia sa dunia. So, uman silan pendadalemet na nia ba a mga emotions na gaumbal a part of experience. So, upama ka ma-encounter nian in their daily life na kena den pakabagu salkanilan. So, kumbaga, it's a usual experience. So, di nin ka den ged silan kailayan sa disappointment, discouragement out of experiences na gasakitan silan, gagilekan silan, isa na aden gadadag salkanilan. Nu su kapendadalemet na gaumbal a sabap kanu wata sa galayaman nin, di nin den makambuku su ngin-ngin i ganggula sa uman i situation. Kagina aden antu, upama ka pendadalemet silan na pedsasaluman nilan i mata tigas sekai mahe, mata tigas sekai mahe. And then, out of those pretending to be a kapendadalemet na they are able to master u ngin i mga feelings, mga emotions, Ngin i manga gagedam na inherent kanu situation na na-create nilan. So, masela intu a makadtabang salkanilan sa su manga emotions, which are emotions a kaakibat nu langun nu manga roles a ga-play. Sia ni pakagubalen upama ka pendadalemet silan, na they are part of daily life. Di nian intu makambuku upama ka ma-encounter nilan kagina nalayaman nilan sia kanu kapendadalemet nilan. Although aden bun instances a makambuku nian bun, uged na kagina part den intu nu manga na-master nilan as they play, na kena den ged maugat para salkanilan. Kapendadalemet na masela i nia ikatagan nin sia kanu development nu wata. Kagina sia nengka ba ga-satisfy, gamasakan sekanin, sia kanu kapendadalemet nin, sa kagina ga-experience nin. So, ngin besen su langun nu pakedian nin upama maya ba i sa wata nia sa tuladan na pakambuku na ginawa nin sa mana ngin nia karena nia ig? Ngin nia i manggula ku upama ka samiaku ba nia, upama ka lakong ku na ngin? So, upama ka sekanin mismo makasamba na di kena rembanun tulan taman sa ma-realize, a nia besen. Na di den ba intu sekanin. The next time a semamba sekanin na katawan nin den u ngin i namba. So, pakauman intu kanu kataw nin, pakauman kanu kategel nin, pakauman kanu stock knowledge nin. Su kapendadalemet, na upama ka sipatan ta su manga wata, na sia ta ba gailay su manga ula-ula nu uman i isa. With due respect sa wata nia, upama ka hyperactive su wata na mailay ta, katawan ta u ngin i dait a pakedan ta lun a petuganul lun. Upama ka me subla i kategas, papedsapal, manga metu ba. So, ngin i dait a pakedan ta lun a pedtiakap salkanin. So, sia sa kapendadalemet nilan na sia ta ba gasipatan su ula-ula nu wata a balin-balan ta. Aside san tu a manga gakua kanu kapendadalemet na, nia ba a kapendadalemet a nia na mapakay bun sekanin a makadtabang sia kanu development na learning domains. So, learning domains na nia ba su cognitive development, socio-emotional development, language and literacy, physical, spiritual and moral development. Ilen tanu u panun intu ka makadtabang su kapendadalemet. Sia sa language and literacy, na although bamandu i nia, gailay tanu nia sa tuladan na aden manga dalemetan a gapakay tanu ibagenggay sa manga wata, endu tanu ga-develop den su lekanilan a kataw sa listening, speaking, reading and writing. So, sia sa identification na letters upama, na aden manga dalemetan a nia nin buntal na manga letters. Upama ka kalinian ta a katawan nilan intu ba, na pwede metu ba i ipamasan ta sa wata. Uged na kena ta ipagpeges. Depende sa umul nilan. Upama ka sia sa 3 to 4, na mapakay nengka den ibagidsa salkanin me ngin i nia ba, sa malu pagesdan. Uged na upama ka sia sa 1 lagun, 2 lagun pan, na papendadalemeten nu pan salkanin. Na matatag intu, na makaidsa salkanin, ngin i nia ba. Na upama, nia besen su nia, ibamandu kanu wata sa kena manem ipagpeges. Mapakay su manga English letters, Arabic letters, ma-manipulate nin, ka ma-develop su sensory motor. At the same time, su knowledge nin sa colors, at the same time, su palas na manga letter. Sia den intu salkita a pedtiakap u panun i ka-input ta lun sa namba na A, namba na B, sa di ged magedam nu wata i bamandun besen sekanin kagalu na kapendadalemet. Sia manem sa social and emotional development. Nia ga-develop sa wata sa kapendadalemet nin na panun i kabpakat, endu panun i kakontrol nin kanu lekanin a manggiginawa, asal na makabpakat sekanin, di sekanin ndu danu manga ped nin, endu maka-feel sekanin sa belongingness kanu manga pakat nin. So, masla i niya ba a ga-develop na kapandadalmat. Kena may kaisa nin bu na malagan sekanin ped-socialize. Kena dapat din. Amayka da pan din na pakadapik, pakajalangan nin ka-develop su kabakat, kapagawida sa pagidsan nin, taman kanu kakumpan nin sa kapaliyu nin kanu lekanin a mga emotions, su mga gagedam nin. Sa physical health and motor development menem na siya sa kapandadalmat na su mga wata na pagkataw sa they take turns, me seka menem, meto saki pan, maya ba i na. Kagina niya nilan sa mana dalmatan na endu isa na pa-take turn, pedsuliyasiyan, pedsayug su uman isa, na namba time na su manot sa mana pakasayug, na ga-develop su physical and motor domain ni manot anya. Kagina gapeges sekanin sa makasayug nin su kaka nin na mas masla sa lekanin. So, aside sa maya ba, na langun nu mga dalmatan which involves the children physically. Pakanggalbek silan, pakapalalaguy silan, fully paka-move niyan su lekanilan a mga lawas na niya ba a mga dalmatan na pakadtabang kanu physical development nu mga wata. So, nasisita kanu mga wata i steady aden physical activity ka upama ka dala na mulug silan sa malubay. Mas mabagel su wata a steady gabintang. Kagina aden na wata sa manot pan sekanin, mas mapiya i steady sekanin mabintang ka entuba i maka-promote kanu lekanin a physical development. Logic and reasoning. So, madakel i mga dalmatan ga-develop sa wata i logic and reasoning. Niya ba sa tuladan na baba-match silan. So, sa mana na aden bun sa mana gadapalawanan nilan endu sa ni dait a ba-match kanu ngala nu shape endu su shape. So, aside sa niya ba, na aden bun mga dalmatan a makanggay ta kanu wata a maka-develop kanu logic and reasoning. So, mga papedsusumpaten na mga shapes, aden bun su mga cubes, endu su mapakay bun su nggantas yan sa set of shapes and colors. Sa me i-arrange nin niya, pagtutundug sa ganud ni mataw. Maitu ba i kapagkataw nilan kanu kapag-create sa patterns, kapag-create sa series. So, aden mga daycare, bangagian sa daycare, bangagian sa preschool, mga maya ba i dalmatan a ibagenggay nilan kanu mga wata, kagina masla ged i pakadtabang nin siya kanu kapagdabad nu akal nilan. Not necessarily a paka-memorize silan. Ngin-ngin san a ipa-memorize, ugaid na niya pakapamandu sa kanilan na panun i kapagitung nilan kanu ngin i dait a banggulan. So, that is more important than memorizing anything. Aside santu, na kapandadalmat anya, mapakay tanu iukit su kapamandu sa kapedsambayang, kapamandu kanu mga dua, the expression sa mana pakandadalmat. I expect na aden niya ba mga disagreement, ugaid na siya sa kanu ka-pan-deal sa mga wata na maya ba i you have to look into how you can inculcate su idea a kalinyan nengka bamandu. Upama su wata maya ba na matatig seka i imam, matatig seka i maya. So, semi bandadalmat den sa maitu i labas nin ugaid na you are teaching them panun i kapagabdas, panun i kapedsambayang. So, kailangan mo kasi silang ma-convince na ito gagawin natin and this is how we do it and we do it together this way. So, entuba a panggulan, kapag-set nengka antu sa maitu ba pabasan, na nasisita na su wata ga-feel nin i kena sekanin pressured. So, tuba i ukit nin a ma-feel nin i kena sekanin pressured na mana kanu pandadalmat. Ugaid na kena kanu pandadalmat ka pebpamandu i kanu pedsambayang. So, aside sa kapedsambayang, kapagabdas na su kapamandu kanu mga dua, kanu mga expression na mapakay nengka bun iukit sa makapaka-create sa situation na semi bandadalmat den na maka-fill in ka sa lekanilan kanu i kapandalu kanu dua, kanu i kapag-apply kanu dua, panun i banggula. Ngin i dait a aden antu ba i bandua, mga maitu ba. So, tuba su role ni teacher upama, isa na su pagtiyakap kanu wata, sa maka-inculcate sa lekanin u panun i entuba kabadalu, ngin i timing, perfect timing para madtalu su ngin or manggula su dait a banggulan in terms of expressions, dua and expressions a bangagian or ibamandu kanu wata. So, sabap sa nia na bangagian ta ngin besen i mga types of play. So, masla talaga bityala i kapandalmatan nia, kagina masla i guna a gakua kanu kapandadalmat na wata. Aden mga kapandadalmat na wata, may functional play. Papandadalmatan nengka su gamit salkanin ka endu nin katawan u ngin i katagan nin. So, ibapamanipulate salkanin, asal a gasabutan nin ngin i katagan nin, panun i kapanggamit lun. So, maya ba i sa tuladan na, inenggan sekanin sa baso endu salidut. A gandadalmatan nin, endu nin katawan panun i kapanggamit kanu baso endu salidut. Aden manem, may constructive play. Bamanipulate, pandadalmatan nengka su mga gamit, asal a pakaumbal ka sa something out of what you manipulate. Upama maya ba i mga wata nia mga babay, na matatig sa pambalay sian na nia nian banggamiten na mga cubes a nia, mga building blocks. So, aside sa nia ba, na pwede nengka bun sa kanilan enggan sa another materials, so that they could build something, aside sa nia ba. So, pwede kanu bagumbal sa mga puppets, pwede kanu bagumbal sa flowers, pwede kanu bagumbal sa may mga buildings, as long as banggan ka silan sa materials in order to create something. Aside santu na, aden bun su matatiga, saki si ama, saki si ina, saki si wata. So, bamagiging sian sa dikena sekanin, they assume roles. Upama maya ba i wata nia sa tuladan na matatig sa sekanin ban-drive. So, out of that experience, na ga-feel nin i, ngin besen i aden upama ka saki i sambi sa banggula na matuanan. So, ga-assume nin intu responsibility na paka-create sekanin sa imagination, what if ako yan, ganyan. So, entu ba i ganggula upama ka pag-sociodramatic or pag-pretend play su mga wata. Last but not the least, na upama ka medyo nakaiseg-iseg den i akal nilan na aden den mga games with rules. Maya ba i mga message relay, kapad salada, kapad anu entu, mga relay-relay nia ba. Pabalin ian silan, entain i mauna na lekanin, aden points nin, so, mga maya ba dalmatan, masla bun i gakua nilan a guna, especially how to deal with the teams that they have formed. So, usually, aden mga maya ba sa sia den sa eskwela. Kapakay bun nia sia sa walay uged na, upama bu ka gatulan uged, endu salta na amaika madakel i wata sia kanu bagubay. Uway na, usually, mga maya ba kapandadalmat na sia sekanin ganggula sa eskwela. So, mga kapandalmatan antu aden den mga patakaran nin. So, ngin i nakua tanu lu na guna. Sia besen sa kapandadalmat na masla i gakua nu mga wata a kataw endu mga skills, social skills. Nia nin mana na su mga kataw kanu kapagawida endu kapagbakat, sia gakua kanu kapandadalmat. Nia ba i nadtalu ni Alice Sterling Honig i kapianan nu kapandadalmat nu mga wata. So, sekitanu pedtiakap kanu mga wata endu bamandu kanu mga wata, na nasisita na ilain tanu inia, itagu tanu sa ginawa, ka masla inia i makadtabang nin sa panun i kapapia tanu kanu mga wata, panun i kapamandu tanu kanu mga wata sa ukit, di tanu gatalsak su kalini nilan dalmat, at the same time, pakapamandu tanu, paka-inculcate tanu su ideas a nasisita nilan sa kanu kapegkasla nilan, endu silan maumbal a assets nu mga Bangsamoro communities and the Muslim Ummah in general. Na upama sa maitu a nalu ba napupus su nia a session tanu. Upama ka aden nadtalu ku na kangguna, na entu su tawfik nu Allahu Ta'ala, upama manem ka aden nadtalu ku a kena, pakasakit sa pamusungan, kena gaid mapia na entu manem su panganing ku sa rila. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Mas